Hi lei hi a châ ta ta. Daihti zong hi thlai lei vâ hi ta, a châ lei vei ta vaw reih si pi hi la. Hi lei, kha vâ ma, reih khei ta châ mo la. Ama nô to nô. Nei hi la lei ta MDF nô, atanei lei zong hati thin ta, hati vaw thi nei, a mei paw ta zo ta vaw chô thi nei ta ei law che. Ta bie ta bao ha pi se, hre nei tla na, nei tla na khazai ta pi se. Mei phian ta râh châta râh ama vaw hre vâ chau lei ta. Thu pi ta ei law sa. Keimo ta, keimo a ku phu vi ta ta. Atanei lei ta a zu nua, ama keimo reih lei ma na, daihti phu ta ama keimo zong. Nâmo zong cha vaw hre daihti, vaw cha pa lau vaw ta ta. Reih khai cha cha, ei law no kha. Keima cha pi haw ta, a hre pi zong haw ki ta na. Keimo hi ei law chi chu. Cha vâta hi video na vaw hmô tua hin ta, share vaw tua la. Share vaw ta a hluhpi ta ama vaw mei thi na ra vâ, ra fa kha. Cha ton ta, a pha nei na lei ta. A nge na chi pa ei li cha. Khâpa vâta ma ama thu tle no ta, mei phian ta râh châta, ro ra lei ta, a tao du ei ta. Na, mei phian ta râh châta, ro ra lei riethei pa phu na vâ. Riethei tu ei ta, ro ra lei ta, zia mo ei. Kheihta pa di a mo lei ta. Ta vâ, hro lei ta, ta li zai li mo tu ta ma ta, pasai khao ta. Mei phian ta râh châta râh ama hre vâ chau lei ta, u thi la no. To ta video vaw pa lau. Atanei MTC MDF nô, u thi la no. A ri sang la khao. MDF rai ko nô he ta ama phu chi ne ta. Cha vâ cha ta ama phu chi vâta, kha ama pahnie vei. Nâmo ta, a nei cha lei ta nama fi khi vâta cha. Mei te vei, pachâ tu te vei. Kha, Paw Sila ta a kheihti ta fa ma dai ama hnei la vaw post tua ka, fa ma dai no ka kha. Khatlu cha ta ma râh a fi khi tu vâ. Râh a fi khi a ta vaw ta. Phei phei li vâ. Zero za. Ano che ma, ano lai. Fa ma ro ra lei vâ dai lai, fi lai. Nama nô to nô cha ro ra lei ta riethei pa phu sa ama tao. Pachâ te, nô paw hnei vei ma? Nô nata paw ama hnei bo, khih nata râh ama hnei ra bo. Atanei mei phei châta râh ama hre ta ta, mei lei ta. Fa ma dai lai ta. Si phu li vâ hre lai ta. Cha cha cha, âmo ku ro lei ta a va. Nama phi sai no cha. Ro lai pa tao pa du se chi. Nâmo ta nama kheihti ta fa ma dai ei chi. Cha haw cha kha, keimo ta a ring la a ho ro li ta, khazai ta da s tai si a tao, a zai vâta. Cha vâ cha ta mei te vei. Pachâ tu, vaw pachâ chi tu. Cha vâ cha ta, atanei kha, a hai internet lai cha, online cha cha ta ama reih la, ama hnei la ama vi ko. Ama vi tai hma ta, ama san tai hma ta. Mau na ma pahnie chau na. Kha vei ta châ mo la. A chan ta daihti, technology ta fi khi ta vâ, fei na hnei vâ dai ta fi khi ta vâ. Cha cha cha, atanei lei ta, hei ma tao. Cha vâ cha ta, nama rai ko nô hi ama phu chi ne, ama fei chi ne. Nâmo la ama fei vei. Ei bao cha vei re. Nâmo u thi na râh fi khi la cha, rai ko nô yu yu, cha a thai li ta fi khi la. Khih nata râh tlâ vei aw. Khih nata râh tlâ vei me se aw. Za kha zai. Atanei lei ta fei na, thaina ta râh fi khi ma pa chi ke cha. Cha cha cha, ma pa dei fe te ta, nga chi te ta râh a fi khi vâ. Râh châta hre cha. Cha cha nga chi vei. Nâmo zo po fa ma dai ei chi. Kha Paw Sila a la na vâ vaw mei ti ke kha ma lo. Hawhta la ei cha ta, nâmo cha ano chi no chi la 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 ei chi, pakha vâ cha ku ei chi, la khi ei chi, pakha vâ cha ku ei chi, la khi ei chi. Nâmo sai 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 thei ta. Nama raikei naw kha lia mâ ama tu mâ? Ro lai ta a tu vei mâ? Chavâ cha mâ MDF raikei naw he a cha châta ngiâ na chi chi. Supporting zaw khai chi. Nâmo pahnei liata âmo paw paw ta tâkâ papua ta, a thlu he zaw a pie khai chi na. Nâmo cha khâ la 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 ei chi. Pha mâ dei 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 ei chi. A li liata nama hria a no da. He liata nama ku ry liata a y vâ. Pheisai naw kha nô nata paw hnei vei mâ? Fitanô, fitanô, chapaw hnei vei mâ? Ama hnei bâ. Nâmo nama khai ti ta la la, chanô nô chi, nie pha a nie ei chi. Nama khai ti fi vaw ei chi. Nama khai ti ta dei ei chi, a no ei chi. Ke te vei, ke te vei, fi te vei, fi te vei. Cha fu va patu ei chi. Nâmo nama khai ti ta fa mâ dei ei chi, a no ei chi, la ei chi. Âmo phei ta râh châta rai a hria vâ, ama pheisai naw khatlu châta mâ rietheipa fa ta, ti chhôh liata mâ a tyu ei ta, ti chhôh liata mâ bu ei ta. Râh châta hria na mapi. Pachâ tua, he nama la nei vaw ta, bie nama rei vâ, nama no nei he ta, nie pha nama nie nei ta, nama nei thlu ta liata, nama mei khu ta ta, nama nei thlu ta liata, nama pheisai naw pachâ vei chi mâ? Nama raikei naw pachâ vei chi mâ? A tla lei vâ pachâ vei chi mâ? Nawh thli nawh ta pachâ vei chi mâ? Nie awh ta dei ri a hnei lei vâ pachâ vei chi mâ? Atanoh ama râh phi lei vâta la na. Min Aung Hlaing ama dyuh kaw la lia he zaw, Min Aung Hlaing ama dyuh lia he zaw. Atanoh kha cha ahy châta mâ rai na hria? Na pawpa châta rai na hria? Kei la eima thina râh ta rai a hria ta ka cha cha châ mapa. Atanoh lia keimo cha hria tla pi. Râh châta ma hria. Râh châta la hria na mapi. Râh châta la hnei su mapi. Cha châta râh a phao to ta, khai thei ta laina vâ, bie na ei, khazia rei thai na hla. Ama su thi aw ta zai ta, ama tai sa sa aw ta zai ta, atanoh fi, atanoh nei tua vei. Ho sala a la na video nama ho kaw. Ama hnei la nei ta, zero a deina vâ chavâ liata, zero a deina vâ video nama ho kaw. Pachâ tua vei. He hawh vâ he za. Âmo phei ta pie mo te ram bi. Âmo phei ta ma khai lei chai vâ, phei phei lei vâ, a ri sa la kaw. Vaw thei tua vei. Po sala zaw, chhôh sa za cha, pakha cha a thai lei vâ cha khe cha, a raw la ta chinga chino la a ro khai. A sa za vâ phao khe cha, chinga chino phao. Cha hawh châta hnei lei ta, uthei ama phao khe cha. Ama raw la nama phao khai khe pen pen he mâ vaw. Keimo CDF chu cha sa, a bie ta bao ha pi sa. Keimo ama phao thu ta a ho he. Ama phao thu ta a ho he. Khazia khei da hawh ta ama phi thu ta a ho he. Khazia khei lei mâ ta ama phi khe cha, ti zu ta la ama zu lo ma bâ. Khazia ta ama chalie mi a y pa? CDF Mara nama thu chia ka vâ. Atanoh CDF Mara liata rai hria kaw la ta, a tu kaw la ta, riethei pi ta, mei ku pasai ta, ama hni ma so pi ta, khazia ta la ka pachâ so vei ta khona. Nama thei kai kaw. Chavâta ahy hmahta a chalie thai rai châ vei. Mara châta ama hria, Mara châta ama hria, CDF Mara naw za. Nama thu paru ma ta, uthei lâ naw CDF Mara ama cha su ta, uthei lâ naw âmo MTC MDF uthei naw hawhta ma chalie pi e. Khazia khei lei ta ma fi lei pi tah kha, chi a chi chi ne. Chavâta ha kha, po sala, a vaw lana vâ, a nona vâ, a palôh a tlâna vâ. Khua vâ zaw ama nie mâ, kum po zaw ama chi mâ, kha ama chi pa la. Khazia ta pahnai. Chavâta khazia chi hmahta tao tua vei. Atanoh nama pheisai cha riethei tao ei, nâmo a no chi nama tah phei, pheidei cha vei lia he zaw. Chavâ châta, a bie ta bao ha chi pi sa. MTC MDF raikei naw, nâmo cha eima cha baochhâ hi. Âmo phei châta rai na hria cha, eima cha baochhâ hi. A di cha, pachâ tua vei, pachâ pachâ tua vei, Min Aung Hlaing ama dyuh hi, a vaw tah vei, Min Aung Hlaing dyuh kaw la hi, Min Aung Hlaing dyuh kaw la hi, ama râh châta hria hi. Min Aung Hlaing dyuh vaw a pakhyna vâ, khazia chi a phu chai, a pahneina vâ, âmo phei ta râh châta ama rai ama vaw hria vâta, khuna vâ dei pheina vâ, khazia chi zy hmahta ta râh châta hria kaw la hi tah kha, cha vaw saw khei vei cha.